Allah hiçbir kerä brakmayacek seni. Kimsey yoktu yanımda, ama Allah yanımda kaldı. Timofeya ikinci kiyat, 4-cü baş, 16-cı er. Açan bir kimsey, kimi seversin, kimä canın baalı, geçiner, seninnän ayırılmaa isteer ya da brakêr seni, o zaman derin acıları çekersin. Kendi apostol Pavel geçirmiş bölä zorluu. Te onun birkaç bitki lafları: "Bul vakıt da gel bana, neçinki Dimas braktı beni. Sadece Luka kaldı yanımda. Markı çaar, ko gelsin seninnän, çünkü o benim işimdä bana büük yardımcı." Aleksandr bana çok fenalıklar yarattı. Ama Allah hepsi fenalıkları alacek hem beni kurtaracek, ki bän da Onun diveç padişahlıına giräbileyim. Timofeya ikinci kiyat, 4-cü baş, 16-cı er. Yaşamanın dooruluu bunda, ki siz yaşayabileceniz başka insannarsız, ama Allahsız ilerleyämeyeceniz. Te sebep, neçin O alêr bizdän yakın olannarımızı, ki biz umudumuzu baalamayalım insannara. Yaşamamıza yollêr belirli insannarı, angıları büük yardımcı olêrlar inanımızı kaavileştirmää deyni, harakterimizi kurmaa deyni. Da o vakıt, açan onnar yanımızda yok, hep bir lääzım emin olalım, ani Allah koruyêr hem hepsi olaylar Onun elindä. Yakın olannarımızı kaybettiynän, belli olêr bizim ruh kaaviliimiz hem açılêr Allahın kuvedi yaşamamızda. Bibliyada yazılı: "Açan Moisey geçindi, onun erinä Allah ayırdı İisus Navini da adadı: 'Bän seninnän olacam her kerä, nicä Moiseyländim. Seni brakmayacam hem atılmayacam sendän.'" Bu yazılı İisus Navinin kiyadında 1-ci başta 5-ci erdä. İisus Navin annayamayaceydı bu lafları yaşamasında, o görämeyeceydi Allahın yardımını yaşamasında, eer Moisey hep bir olaydı diri onun yanında. Allahın adamasını annamaycan sän dä, eer ilerledärsän aaramaa kuvet hem yardım insannardan. Dön Allaha. Ko O, angısı borana dedi: "Durgun" Galileya denizindä, ko O Saabi uslandırsın senin canındakı boranını hem zorluklarını büün.